Bonjorn, brave monde d'Occitània, e planvenguts aicí sus aquela plaça Jean Jaurès de Besièrs per seguir dins una edicion especiala d'aquel jornalet la segonda grana manifestacion per la lenga occitana. Alèra, i a de monde que son venguts de pertot, totas las lengas regionalas son tanben representadas. A Carcassona èran mai de 10.000, uèi son encara mai nombroses. Qual son, d'ont venon e de qué vòlon? Régis Tardiu e Jean-Pierre Duns. De memòria de Biterrenc, fasiá longtemps que las carrièras de la vila avián pas vist tant d'occitans manifestar. Èran a pus près 20.000 aquesta predinnada, venguts dels quatre cantons d'Occitània e per un còp, totes amassa. Es lo primièr còp que les Felibres, donc Felibritge, son venguts amb les occitans. Perque nautres fasèm pas de diferéncia, perque toti avèm la mèma lenga, vaquí. Defendre e promòure la lenga d'òc dins los mèdias, la creacion artistica, la vida publica e plan solide l'ensenhament. Ben, me fa plaser perque i a plan de monde que manifèsta per l'occitan. E alara? Ben, es plan perque cal que aquesta lenga viva encara e vaquí. Se d'unes joves fòrça presents dins lo cortègi vòlon far viure lor lenga deman, es a dire la parlar, d'autres pus minoritaris espèran encara mai. Volèm defendre l'Occitània contra totas las formas de capitalisme, es a dire la justícia del trabalh, de tribalhar, de viure au país, en la dignitat. On est les Niçois, on est venus en bus de Nice. A costat del famós plastician Ben, un fum d'autres artistas coma los cantaires del Massilia Sound System fèron una manifestacion joiosa e capitada. Pensi qu'i a un movement sociau, i a una vertadèra mobilizacion dau monde qui va au delà de las associacions militantas, i a monde de tot atge, de tota condicion, donc, bon, i a pas nat problèma, la crida qu'ei clara, eh? Una crida clara pel nombre, aquò segur, que menarà belèu deman decisions politicas mai engatjadas per l'occitan. Totjorn al còr d'aquela manifestacion, la data d'uèi es estada causida per pesar, per metre las lengas regionalas dins lo debat de las presidencialas. Alèra, una candidata èra presenta, d'autres s'èran fach representar. De qué vòlon per aquelas lengas e, subretot, rapòrt a l'article 2 de la Constitucion que ditz que lo francés es la lenga de la Republica? Nous travaillons pour cette présidentielle avec Régions et Peuples Solidaires. Nous avons repris toute une série de revendications qui nous paraissent répondre aux attentes des Occitans, des Corses, des Bretons. La modification de l'article 2 de la Constitution permettant de reconnaître, à côté du français, les langues régionales, mais aussi la ratification de la Charte des langues et cultures régionales et minoritaires. Ce que Nicolas Sarkozy a dit, c'est qu'il ne souhaitait pas la ratification de la Charte des langues régionales, mais qu'il pensait nécessaire une loi pour les langues régionales. Il faudra voir si la loi qu'il souhaite pour les langues régionales puisse être mise en place avec ou sans révision de l'article 2 de la Constitution. Ce n'est pas exclu. Il ne faut pas dire qu'aujourd'hui la loi empêche ceux qui veulent progresser d'avancer. Hein ? Donc pour nous, il y a la loi... De modifier l'article 2 de la Constitution. Ça sera regardé. Aujourd'hui, Ségolène Royal est dans un état d'esprit de grande ouverture. Il faut que sur la question des langues, elle s'est exprimée à Bayonne très clairement, il faut effectivement qu'il y ait une reconnaissance. José Bové es clar per rapòrt a la lenga occitana, ditz que cal cambiar la Constitucion, l'article 2, e que cal ratificar la Constitucion, la Carta europèa, per rapòrt a la lenga. E ditz que cal far tot çò que se pòu faire per rapòrt a l'educacion nacionala e a l'educacion pels adults. E ben, lo vesètz, i a d'ambient, i a de joventut. Un an e mièg après Carcassona, es que aquela mena de manifestacion pòrta de causas, amena de causas concrètas, subretot sul terren? I agèt l'Ostal d'Occitània a Tolosa, finançat per totas las collectivitats localas, i agèt tanben lo Total Festum a Montpelhièr. Vos prepausi de fintar aquel reportatge. Òc! Per la lenga occitana! Òc! Mème eslogan, revendicacions identicas, Carcassona seriá demorada sens ressons. E pr'aquò, Lengadòc-Rosselhon, Miègjorn-Pirenèus, Aquitània, de pertot de causas se faguèron. Ambe lo mème biais, de primièr, una consulta per saure çò que vòl lo monde. Un an e mièg aprèp, Total Festum, una crana fèsta al còr de Montpelhièr que tornarà cada an e dins mantun endrech. 2006 totjorn, lo rector presentèt un plan vertadièr de desvelopament de l'occitan. L'occitan et le catalan font partie de ces belles langues qui produisent de grandes littératures et une solide culture. Le devoir de l'école, c'est aussi de donner aux enfants la connaissance de cette diversité de la richesse nationale. Una volontat partatjada aquest an pel rector de Tolosa. Las regions signan tanben de convencions ambe los rectorats per far caminar la lenga. En Aquitània, l'Amassada, compausada d'elegits, de representants de l'Estat e de las associacions, va trabalhar sus d'accions concrètas. Lo departament dels Pirenèus Atlantics dispausarà mème de mai d'un milion d'èuros mercés a las diferentas collectivitats localas per aparar e desvelopar l'occitan, mas lo president de l'IEO ves enquèra pus luènh. Ací qu'èm plan decidits a vertadèrament possar tà obligar l'Estat a prene tanben la question en consideracion. S'arrestarà pas a Besièrs, aquò qu'ei segur. E Besièrs ne serà pas la hèsta folclorizada de la lenga qui tornarà cada dus ans, eh? E se per cas França fasiá la sordanha, los occitans son mème prèstes a n'apelar a Euròpa per reclamar tot simplament justícia. Aital s'acaba la nòstra edicion especiala sus aquela crana, crana manifestacion de Besièrs. Entre 15.000 e 20.000 personas èran aquí per carrièra, per la lenga, per far la fèsta, e aquò va contunhar a las Arenas de Besièrs per un concèrt de musica occitana cap a 2 oras del matin. Bona serada e mercés de nos aure seguit.